ན་མོ་གུ་རུ། གང་ཕྱིར་འཁོར་བའི་རྒྱུ་ཚོགས་ཆེན་ཚོགས་རང་བཙན་གྱི་བསྐལ་པ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན་གྱི་དོན་ཆེན་པའི་ཡོན་ཏན་ཟད་མི་ཤེས་པ་སྨོན་ལམ་གྱི་ཆུ་རྒྱུན་ཡོན་ཏན་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་པ་མར་མི་དྭགས་སོགས་ཕག་མོ་འཇིག་རྟེན་མགོན་བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཆོག་གསུམ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་སོ། བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་བ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་བ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། བདག་དང་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་རྣམས་ཀྱི། ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་དོན་དུ་བདེ་བ་སྐྱེ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོའི་སྒོ་ནས་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ཐུགས་ཏེ་དམ་པའི་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་མཛད་མཁན་ནི་ཆོས་གྲོགས་དབང་རྒྱལ་ཚང་མ་མཇུག་ལ་ཞུ་ཅེས་དང་། ནས་ང་དང་བདག་ན་ཚོ་བ་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནི་དམ་ཆོས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐར་པ་རིན་པོ་ཆེའི་རྒྱན་ཞུ་མཁན་ནི་ནང་། རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ། རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག་རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི། ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་དང་། འབྲས་བུ་རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ། ཕྲིན་ལས་རྟོག་མེད་འགྲོ་དོན་མཛད། ཅེས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ་གསུངས་སའི་གདམས་ངག་ནི་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ། དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ། འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ། བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོ་ལ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་གསུངས་ཏེ་ད། གདམས་ངག་སྣ་ཁ་བཞི་ཡོད་དེ་ནི་ནང་ནས་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ། སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོ་ལ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ནང་ནས་འཕྲོས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ། སེམས་བསྐྱེད་དེ་གདམས་ངག་པོ་མདོར་བསྡུ་ན་སྨོན་པ་སེམས་བསྐྱེད་དང་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་གཉིས། དེ་ནང་ནས་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ན་སྐབས་པའི་ནང་ན་རྒྱུའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གི་ཉམས་ལེན། འོ་དེ་ནང་ནས་ད་ནི་ང་དང་སྦྱིན་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། བཟོད་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། བརྩོན་འགྲུས་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། བསམ་གཏན་གྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ཚགས་པར་ཞུས་གྲུབ་པ་མ་ཚད། ད་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་མན་ངག་བསྟན་པའི་སྐབས་ནས། དེ་ནས་མདང་ང་དང་ད། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་པོ་མེད་ན་སྐྱོན་ཅི་ཡོད། དེ་བོ་ཡོད་ན་ཡོན་ཏན་ཅི་ཡོད་ཞུ་མཁན་པོ་དེའི་སྐོར་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་རིང་ང་དང་ངོ་བོའི་སྐོར་པོ་ཞུ་ཅེས་ནོག། ཡང་ན་མཚན་ཉིད་དེ་སྐལ་བ་ཚོགས་པོ་ཡིན་ནོག། ཤེས་རབ་ཀྱི་ངོ་བོ། ཤེས་རབ་ཀྱི་ངོ་བོ་ནི་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའོ། དེ་ལྟར་ཡང་མངོན་པ་ཀུན་ལས་བཏུས་པ་ལས། ཤེས་རབ་གང་ཞེ་ན་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའོ་ཞེས་གསུངས་སོ། ད་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁོ་རང་སྤྱིར་བཏང་ག་ཟུག་ཅིག་གོ་དགོས་ཤེས་ནོག་ཟེར་ན། དེ་ནི་ཆོས་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ད་དོན་དག་བཅུ་བ་གོ་དགོས་ཤེས་ཅན་ཡོད་དེ་ནོག་པ། འོ་ད་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡོད་མཁན་ཅིག་ག་གོ་དགོས་སོང་ནོག་ད། ཡོད་མཁན་ཅིག་གི་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་རྒྱལ་ཐུ་བཟང་ངན་སེམས་ཡོད་མཁན་སེམས་མེད་མཁན་ཅི་ཞིག་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མས་དེ་ན་ཁོའི་ཁྱད་ཆོས་པོ་ག་ཟུག་ཡིན་མིན། རང་བཞིན་པོ་ག་ཟུག་ཡིན་མིན། ཁོའི་རྒྱལ་ཐུའི་ཁྱད་ག་ཟུག་ཡིན་མིན་ཕི་ཡ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ཅིག་ག་དེ་ནས་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ར་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཀྱག། འོ་དེ་སྐོར་པ་ས་ན་དེའང་དེ་ནས་མངོན་པ་ཀུན་བཏུས་ན་ཤེས་རབ་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནས་དེ་གཙོ་བོའི་ཆོས་ཚང་མའི་ཁྱད་ཕི་ཡ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ཅིག་ག་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ར་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཞེས་གསུངས་སོ། ད་དེ་ནི་ང་དང་ཤེས་རབ་ཀྱི་དབྱེ་བ་བས་ནོག། ད་དབྱེ་བ་ཟེར་ན་ཁོ་ན་ནང་ང་ཙམ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན། ཤེས་རབ་ཀྱི་དབྱེ་བ། ཤེས་རབ་ལ་དབྱེ་ན་མདོ་སྡེ་རྒྱན་གྱི་འགྲེལ་པ་ལས་རྣམ་པ་གསུམ་དུ་གསུངས་ཏེ། ཀ་བོ་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ནི་ནང་ང་ནང་ང་གསུམ་མ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འཇིག་རྟེན་པའི་ཤེས་རབ་དང་། འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་དང་། འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་བོ། ད་དེ་ནས་འཇིག་རྟེན་ནི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་གྱི་ནང་ཅིག། ད་ན་ད་ཉན་ཐོས་དང་རང་སངས་རྒྱས་སོགས་ཀུན་ནི་དེ་ནི་ཤེས་རབ་ནང་གཉིས། དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་བླ་མ་ཞུ་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་རྫོགས་སོ། ད་འོ་དེ་ནང་ང་གསུམ་མ་ཕལ་ཆེར་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུམ་མ་མཛད་དེ་ཀྱག། ཤེས་རབ་ཀྱི་དབྱེ་བ་སོ་སོའི་མཚན་ཉིད་བཤད་པ་ཟེར། ད་དེ་བས་སོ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 ་ནས་མཚན་ཉིད་ཤར་ན། དེ་དག་སོ་སོའི་མཚན་ཉིད་ཤར་ན། འཇིག་རྟེན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། གསོ་བ་རིག་པ། གཏན་ཚིགས་རིག་པ། སྒྲ་རིག་པ་དང་བཟོ་རིག་པ་དང་། དེ་རིག་པའི་གནས་བཞི་པོ་དག་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེས་པའི་གི་ཤེས་རབ་གང་ཡིན་པ་དེའོ། ད་འཇིག་རྟེན་ནི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ནི་དེ་འོ་ནོ་ང་དང་བཟོ་རིག་པ། ཀའོ། གསོ་བ་རིག་པ་ཟེར་ཏེ་འདུག་ཨ་ལེ། གསོ་བ་རིག་པ་ག་ཟུག་ང་དང་སྨན་རིགས་ཟེར་ཏེ་ཚོགས་སྐོམ། བཅུ་བ་མཉེན་ཆས་ཅན། འོ་དེ་འོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཤེས་མཁན་ནི་ཤེས་རབ། དེ་ཚང་མ་ཤེས་མཁན་ནི་ཤེས་རབ། དེ་ནི་ང་དང་རྟགས་ནང་གཏན་ཚིགས་ཟེར་རེ་རྒྱུ་མཚན་བཀོད་དེ་ཡོད་མཁན་ནི་རིག་པ་དང་སོགས་མཁན་པོ། དེ་ནི་ང་དང་སྐད་ནང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནི་སྒྲ་མཁས་པ་ཡོད་མཁན་ནི་རིགས། དེ་འོ་ལ་སྒྲ་རིག་པ། དེ་ནི་ང་དང་བཟོ་བ་མཁས་པ་ཡོད་མཁན་ནི་རིགས་པོ། དེ་འོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་རིག་པའི་གནས་བཞི་ཟེར་ར་ནོག། དེ་འོ་ལ་བརྟེན་ཏེ་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ལ་འཇིག་རྟེན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ར་ནོག་གསུངས་ཀྱང་། ཡ་ད་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པའི་གི་ཤེས་རབ་གཉིས་པོ། ནང་རིག་པ་ཞེས་བྱ་བ་དམ་པའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་པའི་གི་སྐྱེས་པའི་ཤེས་རབ། ད་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ། འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཡོང་མིན་ནོག། དེ་འོ་ནི་དེ་ནི་མང་ཁེར་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ནང་དོན་རིག་པ་ནང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཡོད་ཀྱང་། སྐྱོད་ལ་ཀའོ་ང་དང་ཆོས་དང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ། དེ་ཡང་དང་པོ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཅིག་ནོག་ཟེར་ན། ཉན་ཐོས་དང་རང་སངས་རྒྱས་པ་དག་གི་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ་སྟེ། ཉེ་བར་ལེན་པའི་ཕུང་པོ་འདི་གཙང་བ་སྡུག་བསྔལ་བ་མི་རྟག་པ་བདག་མེད་པའོ་གསུངས་ཏེ། དེ་ནི་ད་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཀའོ་ཉན་ཐོས་དང་རང་སངས་རྒྱས་ཀུན་ནི་དཔེ་ཆ་ང་དང་ཐོས་པ་ཅོ་ཅེས། བསམ་པ་ཅོ་ཅེས། སྒོམ་པ་ཅོ་ཅེས། དེ་བོའི་རྒྱུ་དེ་དེ་ནི་ང་དང་བྱུང་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ཀྱང་ཀའོ། ང་དང་དག་ས་འི་གཟུགས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནི་འི་བོ་ང་དང་མི་གཙང་བ་ཡིན་མཁན། འི་གཟུགས་པོ་བོ་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་བ་ཡིན་མཁན། འི་གཟུགས་པོ་བོ་མི་རྟག་པ་ཡིན་མཁན། འི་གཟུགས་པོ་བོའི་ཁ་བདག་མེད་པ་ཡིན་མཁན་ནི་དོན་དག་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཐུབ་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཡོད་ཀྱང་། གཉིས་པ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་བས། ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ་སྟེ། ད་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག། ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལམ་ནི་དཔེ་ཆ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཅོས་ཏེ། ཆོས་ཐམས་ཅད་རང་བཞིན་གྱིས་སྟོང་པ་ཉིད་སྐྱེ་བ་མེད་པ། དེ་ནི་ཆོས་ཚང་མའི་རང་བཞིན་པོ་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་ནོག། ང་དང་རང་བཞིན་གྲུབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་སྐྱེས་མཁན་ནི་ཆོས་ཤིག་མ་ནེ་མེད་པ་ཡིན་ནོག། གཞི་མེད་རྩ་བྲལ་དུ་ཤེས་པ་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་བོ་ང་དང་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་ཁྱེར་ན་མཉམ་པོ་ཁོའི་མ་ནེ་སྤྲོས་པའི་མཐའ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་ཡིན་མཁན་ཅིག་མ་ནེ་ཡོད་པ་མ་ཡིན་པ། མེད་པ་མ་ཡིན་པ། འོ་ཡ་དེ་ཟུག་ཞིག་དེ་ནི་ཡོད་མེད་སྤྲོས་པའི་མཐའ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་དོན་དག་པོ་ཚང་མ་ཤེས་ཐུབ་ཅེས་ཅན་པོ་ཞུ་ཡོད་ཀྱང་། ད་ཤེས་པའོ་དེ་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ནོག། དེ་ལྟར་ཡང་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ 700་པ་ལས་ནང་དེ་གསུངས་ས་དེ་འདུག། ཆོས་ཐམས་ཅད་སྐྱེ་བ་མ་མཆིས་པར་ཤེས་པ་གང་ལགས་པ་དེ་ནི་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ལགས་སོ། ད་ཆོས་ཚང་མ་སྐྱེ་བ་མེད་པ་གོ་མ་ནེ་ཁོ་རང་ང་དང་རང་བཞིན་ནི་གྲུབ་ཟིན་སྐྱེ་བ་མེད་མཁན་ཅིག་ང་དང་ཤེས་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ནོག་ཞེས་གསུངས་སོ། འཕགས་པ་སྡུད་པ་ལས་ཀྱང་ཆོས་རྣམས་རང་བཞིན་མེད་པར་ཡོངས་སུ་ཤེས་གྱུར་པ། དེ་ནི་ཤེས་རབ་ཕ་རོལ་ཕྱིན་མཆོག་སྤྱོད་པ་ཡིན་ཞེས་གསུངས་སོ། དེ་ནི་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་ནས་ལས་ཀྱང་། ཕུང་པོ་ཁམས་དང་སྐྱེ་མཆེད་རྣམས། སྐྱེ་བ་མེད་པར་རྟོགས་གྱུར་པའི། རང་བཞིན་སྟོང་ཉིད་ཤེས་པ་ལ། ཤེས་རབ་ཅན་ནི་ཡོངས་སུ་ཤེས། ཅེས་གསུངས་སོ། གསུངས་ཏེ་ད་ཕུང་པོ་ལྔ་ཁམས་18་དེ་ནི་སྐྱེ་མཆེད་12་ཟེར་གསུངས་ཡོད་དེ་ནོག་པ། འོ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་དང་རང་བཞིན་ཁོ་རང་མེད་མཁན་པོ་ནམ་ཞིག་ང་དང་ཧ་གོ་ཐུབ་པའི་དེ་ཧ་གོ་ཐུབ་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་དོན་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཐུབ་པའི་ཀྱག། འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ར་ནོག་གསུངས་ས། ད་ཤེས་རབ་ཚང་མའི་ནང་རྒྱལ་ཤོས་པོ། ནུས་པ་ཆེ་ཤོས་པོ། སྟོབས་ཆེ་ཤོས་པོ། འོ་ད་འོ་དེ་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ཀྱག་ཅེས་གསུངས་སོ་གསུངས་སེ། དེ་རིང་ཆོས་འབྲེལ་དེ་ཙམ་གྱིས་གསན་པར་ཞུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།